Үгы, үгы. Зүб, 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 зүб. Бүхы буряад угсаатанда хэлээд үгыт даа, хэн гэжэ нэрэтэйбта гэжэ. Би Баярма Дамжинова гээшэб. Баярма абгай. Зай, мүнөө Амгалан нүхэрни намтай ябажа, сугтаа хүтэлэгшөөр энэхэн дамжуулгадамнай наадажа байна. Амгалан танһаа мүнөө үгэ һураха. Таагаагүй яахаш? Таагаагүй яахаш? Таагаа — мүнгэ абаха, таагаагүй — таалуу хасар руугаа. Земляк таагаагүй. Зай, строчка буряадаар юун болохо бэ? Строчка. Строчка. Ну, строчка. Ой, ой, ой. Шом. Ой, үшөө даа. Үшөө. Строчка. Вот энэ яана, шадахагүй байна. Үгы, үгы. За, Баярма абгай. Энэ нютагтаа удаан ажаһуунат? 40 гаран жэл соо. 40 гаран жэл соо. Хэлэхэм гү, строчка гэжэ юун бэ? Мүр. Ой, мүр. Мүр гэжэ след бэшэ юм? Мүр, мүр. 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 Мүрэ бэшэ, мүр. Мүр, мүр. А, мүр, мүршни. Мүр. А, тиимэ гү, а? Ара, хахта ханаа модо дара. Харин мүр гэжэ үгы юм гү? Худалаар юм хэжэ эндэ. Наашаа болыт. Энэ багша. Та багша гүт? Багша, багша надо. Зэ, но туршаял даа тантай. За, буряад хэлэнэй багша. Та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Би Бутидма Содбоевна Базарон. Аха, Бутидма Содбоевна. Манда мүнөө «Түхэриг» гэһэн дамжуулга буулгажа байнабди. Зэ. Элдэбын худалаар юм хэлэдэг гэнэ. Но туршаял даа. Заказ. Буряадаар? Захяа. Жаляар болтогой даа. Тойроод. Оо, орой. Мүргөөд, мүргөөд. Яа, мүргөөд. Сразу гоё дамжуулга болошоо гү, а? Үгы. Худалаар хэлэдэг гү, үшөө даа? Сэдьхэлдээ баярлалаа. Зэ, зэ, зэ. За, саашань наадая, хоёрдохи шата. Таабари. Годо-бидэ гүйдэлтэй, гоё шара дэгэлтэй. Юун, сахилгаан бэшэ юм гү? Бэшэ. Һайн даа, баярлаа. Зэ. Бэрхэт даа. Үгы, тээ сахилгаан таарана баһа. Годо-бидэ гүйдэлтэй, гоё шара дэгэлтэй. А, үнэгэн юм ааб даа. Талын шара үнэгэн. Ара, би годыгоо дээшэ харуулна даа. Талын шара үнэгэн. Зэ, һайн даа. Та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Валентина. «Түхэриг» наадахамнай гү? Наадая. Зэ, наадая. Колокол буряадаар юун гэдэг? Хонхо. Хонхо. Зэ, үгөөб даа. Зэ, баригты. Һайн даа. Залуу хүнүүдтнай, аха. Аха, дуу оршуулаад үгыт, хоёрдохи шата. Аха. Как раз манай үе. Жаахан минии, би шамайгаа һананаб, шамһаа бэшэг абана үгы. Ши холо байнаш, намайе һанаа, ойлгоо? Крошка моя. Зэ, иигээд лэ шүү. Зэ, бэлэн гүт? Зэ, зэ, зэ. Хоёр, нэгэ, яба. Транспорт. Унаа. Саашаа. Колокол. Хонхо. Клей. Фонтан. Вещество. Юун гэдэг бэ? Завтрак. Үглөөнэй хоол. Куст. Всё. Зэ, колокол. Колокол байгаа. Повторяться болошоо даа. Тиигээд, тиигээд. За, тэрэнэй орондо ондоо үгэ һурая. Туршая. Тэрэнэй орондо, аха. Зэ. Иней. Хюруу. Зэ. Тиигээд хадаа сугтань хэды болоо? Хоёр үгэ тааһан болоо. Ну-ка, хэлэ. Транспорт гээшэмнай тээбэри. Но, унаа болохол даа. Но, унаа болохо. Зэ, тиигээ колокол таагаат, фонтанмнай сорьёлон, үгы һаа уһан орьёлуур. Аха. Тиигээ гурбан үгэ таагаа. Тиигээ веществомнай, һанажа үгыт, бодос. Аха. Зэ. И кустнай бута. Или һөөг гэдэг. Зэ. Аха, зэ, баяртай. Да. Та хэн гэжэ нэрэтэйбта? Бэлиг. За, Бэлиг. Тээ тэндэ «Бэлиг» гэһэн магазин байгаа, танай гү, а? Үгы, үгы. А, үшөө. Неделя буряадаар юун гэдэг бэ? Долоон хоног. Всё. Всё, да. Всё, да. Дууһаа. Огто дууһаа мүнгэмнай. Яахамнай? За. Микрофинанс бии шуу. Кредит абаха гэжэ. Да. Харанхы һүни, гансал һомон тала дээгүүр эшхэрнэ. Гансал һалхин утаһаар ханхинана, мүшэд бүдэгдэһэн ялалзана. Ночь. Дед. «Тёмная ночь». Уже үритэй үлэшөө, эльгээнэ. Зэ. Зэ. А, но мобильный банк. Мобильный банктай. Полдень. Тыл. Предел. Вред. Боль. Приз. Приз. Петля. Стрела. Да, убил, да, вышел, да. Ой, ой, петля. Но, петлямнай зангилаа. Зангилаа. За, тиигээд полденьмнай үдэ. Үдэ. А, үдэ. Тылнай. Хахад үдэ. Зэ. Тылнай ара тала гээшэ. А, ара тала. Аха. Предел хизаар, үгы һаа туйл гэдэг. Вреднай хорон. Хорон, хорон. Аха. Приз шан. А, шан, да. Зэ, болтой. А, зэ. Иимэ гоё 200 түхэриг. 200. Манай эндэ би. Би гү? Худалаар бэшэ. Зэ. Зэ, Хэжэнгэ дээрэмнай иигээд лэ бүхы байһан мүнгыемнай шүүбэ. Ехэ баярлааб даа Ушхайтын хүүгэдүүдтэ. А, Ушхайтын бууза тэрэ танай хүүгэд гэдэг гү? Амтатайл даа. Зэ, баяртай. Абажа байхабди даа. Зэ, баяртай. Зэ, минии рубрика эхилбэ, «Нүхэдтөө хонходоё» гэжэ. Мүнөө танай анхаралда Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ Буряад драмын театрай зүжэгшэн Алексей Михайлов гээд нүхэр хүн бии. Зэ. Өөрөө Алексеймнай ямар нютагай бэлэй? А, Могсохоной. О, Могсохоной, һанаа. Алло. Мэндэ, нүхэрни. Мэндэ, мэндэ. Бишни мүнөө Хэжэнгын аймагаар ябажа. Аха. Хэндэ хонходохо байгаа гэжэ тиигээд лэ мүнөө шамдаал хонходохо дуран хүрэнэ. Аха, зэ. Зэ. Хэр буряад хэлэ мэдэнэ гээшэбши? А? Юу гэдэг хүн? А, ну, үхибүүд хашхаралдаа, үхибүүд хашхаралдаа. Зэ. А, зэ. Хаана юм зогсоо? А, дунда зогсоно, Ленин багшын тархиин хажууда. Пена буряадаар юун гэдэг бэ? А? Пена. Пена? Но. Хөөһэн. Эрэ. Эрэ, эрэ, эрэ. Зогсожо, альгаа ташажа байна шамда, хасараараа. Хасарнуудаараа альгаа шамда ташажа байна, зэ. Зэ, бэрхэш. Зэ. Баяртай. Если любой столово ороод, нам дээрэ бэшүүлээд эди. Зэ, зэ, тиигэжэ. Зэ, зэ, баяртай. Зэ, любой столово ороод, нам дээрэ бэшээд орой эдеэлээрэй гэнэ. Зэ, тиигэжэ юм би. Эрхим хүндэтэ буряад хэлэ үзэгшэд, мүнөө иигээд лэ Хэжэнгын аймагта ябажа, хүхижэ, наадажа, Амгалантаяа хатаржа, элдэбынээр гоёор гудамжаар гүйлдөөд лэ, хүн зондоо мүнгэ тараагаад, аяар 3 гаран мянга тараабашабди даа. Ехэ баярланабди. Тиибэшье хараалгаашье үзөөбди даа, одоол элдэбын юм болоо даа. Тиимэ, тиимэ. Ербановай нэрэмжэтэ Буряад Уласаймнай хүдөө ажахын колледжнуудта, гурбан аймагай, Яруунын аймагай, Хориин аймагай, Хэжэнгын аймагай, иимэ эрдэм һургаалай газарта ехэ баяр хүргэнэбди. Юундэб гэхэдэ, эдеэлүүлээ, хонуулаа, одоол дулаан үгөөр эрхэлүүлээ. Гоё байгаал даа. Һонин байгаа. Наадажа үзөөбди. Хүхижэшье садаабди. Тиигээд лэ харгымнай дүүрэхэнь гү? Дүүрэхэнь. Тээ ябахамнай гү? Ябая, ябая. Арай. Зэ. Ябая даа. Ябая.